Faw chalituaiñ may kom pu lamngen, adkintupalu ka allkütupalu taiñ fütra nütramkawün, iñchiñ taiñ fan page mew, Kimeltuwe pingelu. Lamngen Victor, lamngen Cristóforo iñchiñ, küdawkeiñ tüfachi trokiñ mew, Kimeltuwe. Nentukeiñ materiales didácticos mapudungun mu, ka kake semana tüfa pengelaiñ kiñe nütramkan, kiñe fütra nütramkan re mapudungun mu, taiñ pu mangel mapudungufe ñi engün, tuwiyngün kom wall mapu mu, waidüf mapu ka Ngulu mapu. Taiñ pu mangel fachantü ta Ana Llao, Pablo Cañumil ka ti lamngen Sergio Marinao. Feley. Feley may kom pu che, ka mari mari pikünuwayiñ kom eymün allkütulepalu, penielu tüfachi nütramkawün. Fachantü ka wiño trawülepaiñ tati, fey welu ka nieiñ ka mangel tati, fey nütramkaleaiñ ta fachantü. Tañi lamngen Alina dew üytufi taiñ pu mangel tati, fey ta ka chalikünuafiñ. Mari mari peñi, mari mari lamngen. Mari mari peñi. Mari mari lamngen. Mari mari peñi. Mari mari. Fey mañumuwiyiñ may ta eymün tamün fülkonpan tüfachi nütram mew, fey amuleay may taiñ nütram. Wünelu mew ta ramtuafiñ, fey tañi lamngen Ana Llao tati, iñche newe kimnielafiñ, pekefiñ müten tañi witrapüramtunien pillke dungu tati, fey ta lamngen Ana, chew püle am ta tuwimi lamngen Ana Llao? Fewla feypimi, welu kiñeke che allkütulepelay tati, fey fewla ta allkütuleyngün tati lamngen. Feley lamngen, iñche ta Ana Llao Llao pingen tañi üy, epu tañi üy tañi ñuke nien, tañi chaw fey püle kafey Mankepi nielu lefi, después akutufuy, pero dew ta ñuke üytunieenew dew, fey mu ta Llao Llao pingen ta iñche. Iñche ta Nagche, Puren mapu püle küpan, Purén pi ta pu wingka, fey tañi lof, fewla ta tüfachi ley indígena mo, como we üytuy ta pu lof ka, fey mu ta mülekefuy ta pu Llao pingey kuyfi, ta kuyfi dungun mu, fey mu ta wiñotuy taiñ mapu, Longko Llao pingetuy taiñ lof fewla ta chew tripapan ta iñche, chew nien tañi küpalme, chew nien tañi tuwün, pero iñche tañi chuchu Elikura mapu küpay ta kañpüle, ka tachi ka wingkul ta Nawelbuta nielu, así que fey püle kafey ta nien tañi küpalme kafey, ta fey püle kafey ta mülefuy tañi chaw pingey feychi mapu püle, así que nien ta kiñe pichin newen ta lafken mapu y ka ta faw püle ta Nagche mapu püle, fey tachi epu küpalme nien lamngen, fey mo ta küpan fey mo, pero fewla ta faw püle ta Temuco küpa mülepan ta kuyfi dew akun, kom püle miyawken. Wall mapu tuwün iñche piken, ta kom püle mapuche kuyfi ta miyawkefuy kom püle, así que femngechi may tuwün kom püle pikefiñ taiñ pu lamngen. Wiya ayew Angol mülemen taiñ pu lamngen Catrillanca mo. Chew mapu mo küpaymi fachantü pingeken, porque iñche feypikefiñ wall mapu ta iñche. Fachantü küpan ta willi mapu pifiñ, chumül miyaw küpan ta pikun mapu pikefiñ engün, feymu ta como miyawken ta tüfachi ella, ingkawkeiñ taiñ pu lamngen, feymu ta kom püle, kom mapu püle miyawkeiñ, lof püle miyawkeiñ lamngen. Fey ta mongen ta iñche tañi mongen, iñche tañi küdaw femngechi miawal. Fey. Feley lamngen, fey. Mañumeyu tati. Ka mülepay taiñ peñi Pablo Cañumil tati, fey ka mapu ta tuwi tati, fey chew püle ta müleymi fewla ka chew püle tuwimi peñi Pablo? Feley peñi, mari mari piwayiñ, mari mari lamngen Ana, mari mari peñi Sergio, ka peñi Víctor, ka mari mari kom pu che. Tüfachi nütramkawün pewmange llemay ta küme amulepe. Küme tripape tüfachi nütramkawün. Rume mañumuwiyiñ tati tamün mangelmufiel, fey ta tüfachi dungu llemay. Fey ta iñche ta tuwün Puel mapu, fey ta Pantanoso pingey ti mapu chew ñi tuwmom, welu fantepu mew ta Furilofche waria mülepatun. Fey ta tüfachi waria inaltu lafken ta müley, fey ta Nahuel Huapi pingechi lafken, fey ta mülen iñche ka tañi afkadi ka ñi epu yall, fey ta mülepaiñ faw tüfachi waria. Welu fey ta tañi lof, fey ta Lofche Cañumil pingey, fey ta doy puel püle ta müley. Fey tati waw pingelu Chengkeniyew ka Chakay Waruka pingelu ti waw chew ñi anüpamum tati lof. Fey tuwi ñi chaw, ñi ñuke, kom tañi meli folil küpan feychi mapu ta tuwi engün tati. Welu taiñ kuyfike cheyem ka mapu ta tripapayngün, fey tati Kallfü Mapu ta tripapayngün, fey tati püleley ta Buenos Aires waria, fey ta kechangeyngün kuyfi, fey ta akulu ta wingka, fey ta müntumangeiñ taiñ mapu, fey mu ta fantepu mew ta mülepatun tüfachi mapu mew, peñi. Fey feley ñi rakiduam, fey ta chew ñi tuwün iñche, chew ñi mülepan, fey ta fachantü, peñi. Feley peñi, mañum may tati. Peñi Marinao, eymi kay chew püle ta tuwimi chi, peñi? Feley peñi, mari mari ka feypikünuwayiñ kom eymün, müleyelu tüfachi nütram mew. Mari mari peñi Pablo, ta kuyfi, na ayüwünngey tami mülepan, tami nana. Chaltu may ta Kimeltuwe tamün mangelmufiel mu, ka peñi Aldo tüfachi ngütramka konaymi feypienew, fey mu ta kontulepan tüfa, fey mañumfali tamün mangelfiel, feymew felepan tati peñi. Feley peñi, iñche kafey nien taiñ tuwün, nien taiñ mapuchengen mu chew taiñ nüwkülemum iñchiñ, fey kuyfi fütakeche mülefuy inatutuwün, mülefuy inaramtuwün dungu mew, femngechi inarümekefuy dungu, tuntepuiñ chi taiñ kimün mew, tuntepukefuy fütakeche, fanten mew ta kimngewenon dungu, fey kiñeke mu diluwkelaiñ taiñ feypial taiñ tuwün, feymew ta feletuiñ mapuchengen mu. Welu ñochikechi ka pichiken tukulpanien dungu, üy mew, chaw mew, ñuke mew, feymew longkontukunien dungu, fey mu ta pichiken konümpaniean feychi dungu, fey iñche chaw püle pu Marinao mew, fey Wapi Budi pingechi lof mew, fey tuwün, fey tripapay chaw, fey ka, fey mu müley pu Marinao fey püle, inafül, inaltu ta Budi lewfü mew, fey ka taiñ ngillatupeyüm ka müley, kawiñ pingey, rüngu pülli mapu müley, feymew ta nüwküliyiñ taiñ pu Marinao. Fey ñuke püle kay, fey Nawelpan mu, fey Villarrica püle tripapay ñuke, fey mu ka fey müley pu Nawelpan fey püle, Liwmaya pingechi lof mew, fey mu ta nüwküliyiñ ñuke, fey pu Nawelpan müley fey Liwmaya mu, welu ka femngechi feley ta pu Millapan, pu Koñepan, femngechi ka müley Nawelpan, fey kuyfi peno kom nüwkülefel ta che kiñe üy mew, kiñe künga mew, femngechi elelerpuy dungu fütakeche kuyfi. Femngechiley dungu peñi fanten mew, welu feletulu kay dungu pipen tayi, fey ngütramkapefiñ lamngen nana, fey feletuiñ mapuche, fey mu kom waria mu ta mülepuy kiñeke kutrankawün mew, fey mülepuy waria mu ngewenon mew ta mapu, kutrankawmeken mu ta che, feymew ta wingka tañi pünonagümpaetew ta, fey mu feletuiñ mapuche. Femngechi felen ta iñche waria mu tremün, fey mülepuy chaw, mülepuy ñuke, fey mu iñche ta tuwün, tremün Puerto Saavedra pingechi waria mew tati peñi. Femngechiley tati dungu, fey kafey alüñman, fey mülemen Temuco waria mu kiñeke tripantu, fey fanten mew nien tañi kompañ, mülen tañi kompañ iñchiw, kafey müley pichi choyün, fey mu felepan domo mapu mew, felepan tüfachi Wilio mapu, mülepan tüfa, ayüwkülen tañi mülepan tati, feymew femngechiley dungu taiñ mapuchengen mew. Welu femngechiley, kake mapu kiñeke miyawkeiñ, kiñeke mu illamngekey dungu mew, mapuchengen mu ta iñchiñ, welu may ta ayüwkülepan tüfa, mülen mu kay mapuche faw püle, fey pipingey tati lamngen, fey Wallmapu ta mülepaiñ, mapuche mapufel kom ta tüfa, feymew mülelu kam iñchiñ taiñ mapu mew, fey ayüwküleiñ tati peñi. Femngechiley dungu tati, chaltu may tami ramtufiel. Feley, müley ta pichi pangküll ka. Fey llemay, may, Nawel Kura pingey. Ah, feley, feley. Rume dungu ka. May. Lamngen Ana, fey eymi ta kimelchi tati, kimniengeymi tami küdawken ta feyti püramken feyti dungu, político dungu pingelu tati, fey kuyfi mew tami mekel peno, fey ta chumlefuy feyti dungu mew? Iñchiñ kiñeke mu pekefeiñ re pu wentru, welu newe ngekelay pu domo, fey chumlefuy tami küdaw, küdawngey ñi eymi domongen, mapuchengen mew, ka tunteñma tami konlen feyti dungu mew, lamngen? Uy, lamngen, cha kuyfi dew mülen, pero küyen dew amuley tañi tripan, amuley ta tripan antü femngechi may, ka amuy fentren tripan, chew akun we üllcha domongefun akun ta tüfachi weychan mu, nien ape 20 tripantu müten niefun akun ta tüfa mu, üllcha domongefun, femngechi ta kimnienew kiñeke fütra doy füchake che, petu longko mu ta niey pikenew engün, fey püle cuando pekefin petu üllchaleymi pikenew engün, y feymu ayekeiñ kom, porque üllchalelan dew, dew amuley ta tripantu dew, fey feypifin, fentren küdaw, lamngen, ngümanngefuy ta tüfachi weychan, eymi dew feypimi ta mülelay notu domo ta tüfachi weychan mu, iñche kimniengen fey püle miyawken, dunguawken, fente kafey taiñ pu lamngen, wentru pu lamngen feypikenew chumal fente nütramkakeymi kiñe kisu achawall kechi awimi, dunguawimi, tami pu lamngen kellukelaymu am engün, pikenew kiñeke nag engün, pero iñche ta mülelu ta lof mu taiñ pu lamngen, ayüwkey kiñe mapuche femngechi nentual ta dungu, feypial chumngechi ta fewla ta müleiñ ta wedalka mongeleiñ petu, femngechi ta pu soltaw, pu wingka inawliyiñmu ta langümngeal, langümniengey ta wechekeche, inawülngey kom tachi pu doy wünenkülelu miyawlu ta tüfa, ingkawlu ta mapu, niewelaiñ ta mapu piyawiyiñ, lamngen, mülelay ta mapu, mülewelay ta ko, mülewelay ta lawen, mülewelay ta lawentuchefe kafey, mülewelay ta füchake nentukefulu fütake wewpin, füchake che ta pu longko mülewelay dew ape, pichin mülewey. Iñche feymu ta kafey ayüwkülen, lamngen Víctor, eymi faw püle küpayaymi pien fachantü, feymu ta mülepan nütramkapayal epu, re pu wechekeche ta eymün, femngechi may amuleaymün tamün newen, amuleaymün tamün kimün, ka mapudungutual, femngechi may mülewelay ta notu mapudungun dew, y mülewelay taiñ koyawtun, füchake koyawtun, füchake wewpin nentukefulu taiñ füchake che kuyfi, mülewelay notu ta tüfeychi ta pu kimün, entonces eymün fewla kafey mületuymün, nentunietuymün ta tüfachi nütram, nentunietuymün ta mapudungun mu ta yetual ta kimün, yetual ta iñchiñ taiñ mongen, chumngechi mongekefuiñ ta kuyfike che, femngechi may tachi dungu, femngechi miyawliyiñ, feymu ta pu wingka mu elmekeiñ ta dungu, elmekeiñ ta pu papel, nütram mu elmekeiñ, feymu ta político pingetuiñ fewla, iñche wiya müten feymu ayeken, porque iñche eymi ta política pingeken, femngechi iñche no, no piken mu, política no ta iñche, mapuche, ingkawlün tañi pu lamngen, femngechi, pero chem pian ta pu lamngen, femngechi ta miyawlu ingkawlu ta mapu mu, pa iñchiñ taiñ pu lof mu, iñchiñ taiñ pu mapu mu, iñchiñ taiñ pu che engün nütramkawlu, ka ta amukeiñ ta pu wingka mu, nentumekeiñ ta nütram, femngechi amuleay ta mapuche nütram, femngechi ta nieiñ ta iñchiñ taiñ mongen. Iñchiñ ngenngefuiñ ta tüfachi mapu mu, ngenngefuiñ ta tüfachi füchake wingkul mu, ta tüfachi füchake chew mülekefuy taiñ lawen, mülekefuy taiñ ko, piyawkeiñ, femngechi ta pu wingka allkütukelaiñmu notu, pero miyawmekeiñ ta tüfey Santiago, ta waria Santiago miyawmekeiñ ta tüfeychi ruka Moneda pingelu, ¿no?, ka miyawmekeiñ ta tüfey ta Valparaíso pingelu ta tüfeychi ruka, chew müley tachi pu wünenkülelu ta iñchiñ pikey, kisu engün iñchiñ ta mandakeiñ pikey, iñchiñ ta ngenngeiñ pikey, elungekeiñ ta femngechi, eymün mismo elungekeiñ ta femngechi ta weychayal pingekeiñ después. Eymün tami pu che kellukey femngechi, fewla iñchiñ kafey kellupayaiñ ta eymün tami pu che, pero cuando rupakey ta tüfachi wesake dungu, weñangkün dungu, püresu konkey taiñ pu lamngen, langümngekey taiñ pu lamngen, pekelaiñ ta tüfachi pu che feypikelu ta iñchiñ kellualu, iñchiñ ta weychayalu eymün mu, eymün ta dullingeiñ ta iñchiñ, eymün ta ingkayal pikelu, akukelay taiñ lof mu, miyawpakelay taiñ mapu mu, feymu kisuawkeiñ ta pu mapuche, ingkawülkeiñ, kelluwkeiñ, rekülüwkeiñ, lamngen, ta tüfachi weñangkün mu, porque re ape weñangkün müley, mülelay ta ayekan dew mülewelay, porque femngechi may inawülnieiñ kom pu lamngen, feymu ta fentren dew, ape doy 30 tripantu amun ta tüfachi weychan mu miyawün, petu dunguawün, iñche müten tachi ape doy kimniengen ta domo mu, fentren müley alün domo ta lof mu, lamngen, kafey dungukelu, kafey ta weychakelu engün, chumal feypian iñche müten, müley fentren, pero doy ta kimniengen iñche faw püle miyawken, chumül may ta langümngey taiñ weychafe, taiñ weychafe Camilo Catrillanca, ayew ta Temucuicui mapu püle, ta tüfachi 14 antü ta tüfachi noviembre konlu, femngechi miyawmen feymu, miyawmen tachi pu che engün, feymu ta dungun, epu antü dungun, ta dungun ta tüfeychi 14 antü, y ka ta meli kechu antü kafey dungun. Kiñe domo müten, re wentru dunguy, entonces kiñeke nag yeweken, porque chemu ta tüfachi domo kisu dunguawkey, ka ta kisu wiya ramtungen tami füta chemu ta küpakelay. No, pifin ta, kisu küdawküley, müley ta lof mu, müley ta fentren kulliñ, femngechi may miyawün, kisu may pekey tañi pu kulliñ, pifin, ka iñche tañi pichi kampu engu miyawün, bueno, pichi notu, pichi kampuwelay dew, dew wentruy tañi püñeñ, kisu kafey engu miyawken, kafey ta müley ta tüfachi weychan mu kisu, kimniengey kafey, fentren chi pu wechekeche kimnieeyew, Wenulef pingey tañi püñeñ, wingka kimün nentuy, feymu ta amuy ta wingka ruka mu chillkatual, fewla ta abogado pi ta pu mapuche ka, kisu fey femngey tañi püñeñ, y fey engu miyawken, ka nien kiñe püti kuku, ¿no? Wentru kuku eso, ¿no? Porque chuchu ta domo, ¿no? Chem ta pichike nieto wentru kuku, ¿no? May po, may, may, kuku ka chuchu po. May, ta nien kiñe püti wentru, püti kuku. Kuku fey ta chaw püle po. May, chaw. May, ta nien kiñe püti kuku. May. Piti porque no tu pitilay, pero dew tu pichi chengey. Fey, así que fey püle, lamngen, femngechi ta taiñ mongen müley, no tu aye, chem pian, ta küme newenngelay taiñ kafey dungu, lamngen, taiñ mongen, porque re weñangkün mu miyawiyiñ. Ayekeiñ kafey, kiñeke na weñangkün mu müten mülekelaiñ, nütramkakeiñ femngechi may, así que feley taiñ mongen, pu lamngen, no tu kümelelay taiñ amulen, taiñ nütramkan, feypikeiñ ta iñchiñ pu. Fey. Feley, feley lamngen, feley, mañumayu. Fey ka müley tañi peñi Cañumil, ka ñi peñi Marinao tati. Fey, peñi Marinao, iñche pichi kimnieyu tati, fey fanten mew ta kimeltuleymi ta mapudungun tati, fey küpa kimfun chem dungu mew ka küpa konimi feyti kimeltual ta mapudungun fanten mew ka. May, ¿chumechi, peñi? Newe allküñmalaeyu tami dungun. Fewla eymi kimeltuleymi ta mapudungun ka. May. Fey kimelfe konküleymi ka. May, feyllemay. Mapudunguletuaiñ trokiñche mew. May. ¿Chem duam mew ta küpa konimi feyti ka tami kimeltual ta mapudungun? ¿Chumngelu feyti dungu? May. Kuyfi tañi konen dewma. Chem duam mew, fey iñche kay kimnolu kay mapuche dungun, 18 tripantu nielu iñche, fey konün tañi kimkantuael mapuche dungun, fey kimkelafun chem tañi pial, re mari mari, chumleymi müten, kiñeke dungun müten. Welu kom tañi küme wipümnieal ngütram, kom küme dunguael, küme chaliael, fey kimkelafun rume. Feymu konlu iñche, fey müte ngekelafuy chumechi ñi küme chillkatuael ta che. Ngekelafuy curso, famngechi chumechi ñi felen fanten mew, fanten mew pütrületuy curso, kom püle müley, müley ta curso online, mülekey ta internado lingüístico, fey konlu iñche, welu ngekelafuy chem rume tañi kelluafetew tañi küme kimal, küme kimkantuael, feymu kisu afkentu femken, ramtuyawken ta che, fey inatuken ka dungu, kuyfike chillka mu mülekefuy, fey inarumekefiñ kom, fey femngechi ñimituken ñochikechi, fey amulelu feychi dungu, fey ka pichi kimnielu dungu iñche, müley tañi ka kimeltuael chem tañi ñimitufiel pilefun. Feymu fey ka ñochikechi konkefun tañi kimeltucheael, peñi. Feychi duam mew, fey fanten mew rupalelu kay kiñeke tripantu dewma, fey pichi pewfaluwi kom iñchiñ taiñ küdaw, Mapudunguletuaiñ chumechi ñi amulen küdaw, fey pewfaluwi, fey feychi küdaw iñchiñ afkentu ta eluwmeyiñ küdaw mu, küme adkünuael kimeltun, feymu ka femngechi mekeyiñ fanten mew, feymu ayüken ka, feychi duam mew ka amuley, feymu petu amulen iñche feychi dungu mew kafey. Femngechi ayünen tañi kimeltucheael tati, peñi. Feley. Fey, tunten tripantu ñi yenen pu che ta kimeltukefimün, wekeche, pichikeche, fütakeche? Iñchiñ taiñ trokiñ ta dew tunten tripantu chi, küla meli tripantu peno, fey yeniyiñ tati. 2017 mu fey llituy tati. 2017, 2018, sí. Küla meli tripantu dew yeniyiñ tati. Welu tunten tripantu yenelu pu che kimeltukefimün, pu pichikeche kimeltukefimün, pu fütakeche kam wekeche? Re fütakeche, ya, tremkülelu wekeche, o por así decir, fütakeche ka konki, welu tremkülelu, ya, mülelu am wekeche, üllchake domo konki, wechekeche, tremkülelu domo, nielu ta ngen püñeñ ka konkey, femngechi amuley tañi kimkantun ta che. Welu iñchiñ ta kimeltukiñ ta pu tremkülelu mew, pichikeche müte femkelaiñ, kiñeke rupa fey kimeltukiñ pichikeche, welu re kiñeke rupa müten. Iñchiñ taiñ mapuche, mapudunguletuaiñ che iñchiñ. Feley, feley, mañum, mañum. Peñi Pablo, fey eymi ta Puel Mapu, Waydüf Mapu pingi tami tuwün, fey püle tati. Fey kiñeke mu newe kimkilaiñ chumlen ta pu mapuche fey püle, chumlen ta mapudungun, fey ka doy alütuy feyti mapu tati. Fey eymi tami mülen mu, Furilofche pingelu tati, fey chumlefuy ta pu mapuche, chumlefuy ta mapudungun fey püle? Fey peñi, may iñche ta mülepantun faw, fey ta tati mapudungun, fey ta petu pichay, fey petu müley kiñeke che ta kim mapudungupelu, fey ta tati Waydüf Mapu mew. Welu doy pueltu püle, fey ta ngewelay takeche kim mapuchedungulu. Fey ta iñche tañi lof mew, fey ta müley kiñe che kim mapudungulu, welu fey kañ püle ngewelay mapudungun. Welu ñochikechi iñchiñ ta wiñotuletual taiñ mapudungun, fey ta iñche ta tripan ñi inaramtuafiel chumngechi anta kuyfi dungun, kuyfi kimün, fey ta femngechi amuli ta mapudungun faw püle, peñi. Welu petu küdawküliyiñ iñchiñ taiñ nentual ta mapudungun, taiñ paisano dungun piki ta che faw püle, fey ta femngechi amuli ta dungu, peñi. Fey ta tüfachi waria, fey ta epu küla takeche kim mapudungupelu. Welu lelfün mew, fey ta Río Negro mapu, fey ta kiñe provincia, no, fey ta pichin che müley kim chedungu. Welu Neuquén püle, fey ta doy che amuley ñi mapudungun. Fey ta Neuquén, fey ta Ruka Choroy püle, fey ta müley, petu müley kimün, petu müley mapudungun. Welu fey ta weñangküy ta dungu, peñi, fey ta kuñifal ta mapudungun, welu müley taiñ küdawal taiñ wiño witrampüramtuael tüfachi dungu, peñi. Fey mu ta eymi ka kimeltuleymi ta mapudungun ka? May peñi, iñche ta kimeltuken, fey ta dew regle tripantu yenien ñi kimeltukelu ta tañi pichiken kimün, tañi mapudungun. Fey ta iñche ta chillkatuken ta kafey ta mapudungun, fey ta yaf 10 tripantu ta wiñotuy ñi mapudungun, fey ta chillkatuken, fey ta tripan kakelu lof mew ñi ngütramkameafiel kakelu che doy kimlu, femngechi amulelkey ñi mapudungun, peñi. Fey ta fantepu mew ka müley ta kimeltun, peñi. Feley, feley, küme dungu. Fey wüla, amuley taiñ ngütram tati pu peñi, pu lamngen, kom eymün adkintulepalu, allkütulepalu. Müley taiñ mangel tati, müley taiñ lamngen, ñaña Ana Llao, ka müley taiñ peñi Sergio Marinao, ka Pablo Cañumil. Fey ka pichi müley kiñeke chalin, fey adkintuafiñ, ka pichi lelikünuafiñ chem piel ta pu che adkintulepalu ta tüfachi ngütram tati. Fey tüfa mew ka tripayay, fey müley tañi Lean Eli pili, mari mari pi, mari mari ka piyafi tati, fey mañum, mañum. María Eugenia Cañumir Domihual pi, mari mari lamngen Ana, iñche pekeyu fill dungu mew miyawkelu, pi tañi lamngen tati. No, kimlan chumngechi chi pilen ta tüfa mew, welu mari mari pi tati, fey ta conmigo. Fey, fey. Hasta un añil. Avelina Cañumil Nahuel ka feypi, mari mari pu lamngen, mari mari lamngen, may tami mülepan tüfa mew tati. Pablo Lincura, amulepe peñi Marinao pi. Chaltu peñi. Chaltu peñi, eymi ka, feyti doy tutelu eymi ka fey. Fey Pablo. Fey tüfa ta amuley ta, tripaley ta Facebook mew ka feyti YouTube mew, fey tüfachi chalin YouTube mew ta wirintukupay tati, fey mew ta tripaley feyti ícono, bueno. Rosa Amelia Coliqueo pi, mari mari pu lamngen pi. Mari mari lamngen. Mari mari. Mangel Painequeo, wenu fill pi. Mari mari papay Ana Llao, rume afmatuken tami afkentu miyawmeken fill weychan dungu mew, kiñe pangko llowaymi pi. Chaltu may lamngen Mangel, may. Eymi kafey fentren newentuleaymün tamün mapu mu. Chaltu. Pedro Adrián Ortiz. Trawpaiñ pu peñi ka pu lamngen, poyen chalin ñi medio kimelfe Pablo Cañumil pi, fey adümfi ñi ayekan dungu. Müna ayüwkülen pepi allkütuwiyiñ fachantü, rumel yafüluwün ta allkütuken nütram mapudungun mew pi. Feley, may may, peñi Pedro. Jorge Cayupil. Mari mari peñi Pablo, lemoria pi mu tata. Feley ka, may may. Tañi peñi José Francisco Painequeo, fey ka mülepaki tañi nütram mew, fey ta feypi, mari mari lamngen Ana ka pu peñi nütramkalelu, küme tripay tamün pentukuwün, pikefun tati pi. May, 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 lamngen José Painequeo, kuyfi kiñe ta mapül. Weychafe Mankepi, fey ka mülepaki taiñ ngütram mew tati, fey peñi, fey mari mari kom pu che, müna küme amuley ta ngütram tati, peñi Pablo, rume kümerkey tami konün, Puel Mapu mew müte kimngekelay ta che kim mapuche dungulu, welu ka müley ta kimün tüfa mew, küme amulepe pi. Fey tañi peñi David, fey ka mangelpefiyiñ ta tüfa mew, ka mülepaki tati, fey. Puel mapuche. Domingo Rapiman feypi, lemoria kom pu che, iñche mülen Santiago, Santiago mew, iñche tuwün Puerto Saavedra, Romopulli pingey tañi mapu, chaltu may, lemoria pi. May, iñche ka familia yefin pu Rapiman. Feley, fey ürke. Mülelu Romopulli. May. José Miguel Ortiz pi, fütra wesa chimpiru nenturkimi Capitán Marinao Nahuelpan pi. Afmatuwi tami chimpiru ki. May, Pablo kam low mew miyawken, tañi chem, este, pañitunoael müten no. Ay. Sí, fey ya, ñi ya, chumpiru ya, tüyawken. Tami, may, tami llawfel ka. Jorge Llanca, mari mari lamngen pu peñi, mülen tañi ruka mew Pichilemo waria püle, pi. Fey rume allkütukey taiñ ngütram tati, fey mari mari ka piafi. Ketrafe, küme dungu, chaltu may Kimeltuwe, pi, fey wiritupay fey ti YouTube mew. Feley, feley, amuley taiñ nütram tati. Lamngen Ana, eymi ta witrapüramtunefimi fey ti weychan tati, fey iñche newe kimnelafiñ fey ti witran. Iñche doy konkülen tüfachi weychan fey witrapüramtal mapudungun mew. Feymu ramtuayu, ¿chumley ta mapudungun? ¿Ka witrapüramtungey fey ti weychan mew, fey ti eymi tami konkülen mew? ¿Mapudungukey ta che tañi ngütram mew, fey ti weychan mew, kam chumlefuy ta mapudungun fey ti dungu mew, fey ti weychan mew? Lamngen, notu dunguwekelaiñ ta mapudungun mu, weychan mu, re ape doy wechekele, pu weche, pu weychafe may kafey doy wingkadungutuy engün, taiñ pu lamngen doy füchakechengelu, notu mapudungukelaiñ kafey, femngechi may kafey kiñe ta feypiaiñ ta notu küme amulelay ta femngechi kintutunoliyiñ, newentutunoliyiñ taiñ kimün, kintutunol taiñ mapudungun ta iñchiñ, chumngechi ta mapuche iñchiñ piwkefuiñ, pero femngechi may petu doy wingkadunguley taiñ pu che, ta pu wechekeche mülelu, pu domo, pu wentru, pu pichikeche notu dew mapudunguwelay, kiñeke lof dew mülewelay mapudungun ape, lamngen. Kiñeke lof mu fentren müley, petu mapudungun mu, ti pichikeche ayüwünngey allkütuael chumngechi nütramkakey kisu engün femngechi ta mapudungun mu, femngechi chumngechi ta awkatukey engün femngechi, este, meketukey ta palin, pichike wentru, pichike domo, meketukey femngechi awkatun engün, femngechi kom, re mapudungun mu kiñeke, femngechi may ayüwünngey allkütuael, pero kiñeke nag dew mülewelay, lamngen, koni ta tüfachi pu, ka pu wesake kimün, wingka kimün koni, koni ta tüfachi pu iglesia pilu ta pu wingka, femngechi may ta tüfa mülele ta pu mapudungun, ta pu mapuche, amule ta llellipun mu, ngillatun mu, tukutule ta mapuche tukutun, ta femngechi may kisu engün, ka kiñe Dios pi ta kisu engün, niey ta tüfa mu engün, ta tüfa engün niey ta trawün, trawükey ta tüfachi pu wesake pu newen engün pingeketuiñ, trawükey ta tüfachi pu espíritu del diablo pi ta pu wingka, femngechi ta tüfachi pu religión konlu, evangélico religión kafey ta koni femngechi may, fey nag wedalkay pu lof mu, lamngen. Kutran, fey ta kiñe kutran, kutran longko mu koni ta tüfeychi rakiduam, femngechi ta kutranküley taiñ pu lof. Iñche ñi lof chew iñche tuwün, lamngen, dew mapudunguwelaiñ ape. Mülekefuy taiñ lamngen Francisca Llao, eymün kiñeke allküpekepefimün peno, kisu fentren mapudungukefuy, ape kiñe küyen dew amutuy ta wenu mapu kontuy taiñ lamngen, kutrani kiñe femngechi lef kutrani, y ka lef amutuy ta, mülewetulay ta kimün ta iñchiñ ñi lof mu, ta chi pu doy wechekeche mülelu ta waria, Santiago waria püle, Concepción waria, faw püle ta Temuco tañi püñeñ iñche, chumtutuaiñ, chum kimtuaiñ ta mapudungun, feypilefuy ta kidu engün ñi rakiduam pu lamngen, pero mülewelay notu, chumal feypiaiñ, re mapudungukeiñ taiñ fütake dungu, weychakelu ta iñchiñ, re mapudungu nentukeiñ ta nütram, koylatuafun, lamngen, femngechi ta dew tripawelay ta tüfa pu longko mülelu, kiñeke longko müten mülewey, y kiñeke longko mapudungukey. Femngechi may iñche allkütukeiñ taiñ lamngen Jorge Calfuqueo, que tuwi ta tüfey ta Saavedra mapu püle chew müley taiñ lamngen Sergio. Kidu nentukey ta wewpin mapudungu mu, re mapudungun mu. Nentukey taiñ lamngen Víctor Queipul, kafey femngechi may mapudungun mu, kafey nentukey fentren newentuleaymün taiñ lamngen Juan Catrillanca longkolelu. Fey püle doy, fey re ape fey tachi pu longko allkükefiyiñ ta mapudungun mu, lamngen. Iñche dew mapudungu petu kiñe pichin notu, kiñeke nag kim mapudungukelaiñ kafey. Iñche tañi kuye chuchu lay ta ape doy 100 tripantu niefuy, kisu ape wingkadungukelafuy, re mapudungukefuy müten, feymu ta iñche kiñe pichin mapudungulen petu, lamngen, porque konlu ta tüfa chillkatulu wingka mu, amun ta Angol chillkatual, ngoyitun mapudungun mu, y ka iñche ta mapuchengelan pin. Después faw püle akun ta Temuco waria püle, femngechi doy wiñokintutun tañi kimün, doy femngechi may ka adümtutun ta mapudungual, porque kimwetulafun mapudungual mu, lamngen, y después ta konlu ta tüfachi chillkatuwe universidad mu pingelu, chumal feypiaiñ eymün mapudunguaymün, chumngechi künuaymün tamün amulmün ta lof mu, nütramkameaymün mapuche mu, pingelaiñ pu lamngen, iney no rume feypingelay, pu iney no rume ta tüfachi universidad chew müley taiñ pu lamngen chillkatuwe ta carrera intercultural pingelu, kafey notu fentren mapudungukelay no rume, kafey parece, kimnielaiñ petu chumngechi ngen, así que ella ñamküley taiñ kimün, taiñ mapudungun, lamngen, femngechi kafey Ella weñangküngey ta tüfeychi dungu. Feley, feley, mañum, mañum lamngen. Peñi Cañumil, fey eymi ta kimeltukeymi tati, fey müli peno kiñeke dungu fey rume küdawngekelu ta kimeltungeael kam doy newe küdawngelay. Chumlefuy ta kimeltuael ta mapudungun fanten mew, fey püle ka kiñeke che duami kimayael ta mapudungun? Newe akulmaeyu tami dungu, peñi, ka kiñe feypiafun. Kiñeke mu ta tripay, newe amulay tañi dungu peno. May. Eymi ta kimeltukeymi mapudungun, fey küdawngey kimeltuael mapudungun fanten mew? Fey peñi, fey ta fante mu fachi tripantu mu ta küdawngey ñi entuael ta kimeltun, fey mu ta kom ta pañilwe mapu internet mew ta kimeltuken ta mapudungun, fey mu ta küdawken. Fey ta küdawngey tati, fey mu iñche ta turpu kimeltukefun ta internet mew ta mapudungun. Fey mu küdawngey tati, welu fey küme amulepe taiñ kimeltun, peñi. Fey ta müley taiñ yafüluwael taiñ nentuael ta dungu müten, peñi. Fey ta femngechi tati, peñi. Fey, fey ka eymi ta pichin pepikawimi, chillkatufimi fey ti chumngechi kimeltual ta mapudungun, kam re tami chumngechi kompan tami kimün ten ta kimeltukeymi? Fey peñi, katrütuy ta internet, fey ta ka kiñe, peñi, fey. Ka kiñe. Fey, may, eymi ta chillkatufimi, pichi pepikawimi tami kimeltuael mapudungun, kam re chumngechi tami kompan tami kimün, kimeltukimi mapudungun? Fey chillkatuken, fey tati wülkey ta dungun, fey tati chillkatuken mew, fey ta müley taiñ ngütramkawal, fey dewmay ka kiñeke ruka küdaw, fey ta re mapudungu mew entuay ta kimeltun, fey femngechi peñi, fey tati müley taiñ ngüneduamafiel chumngechi ñi doy küme kimal taiñ mapudungun. Fey ta llipmu ngütramkawün mew müley taiñ ngütramkawael kakelu che doy kimlu, fey tati ka leliafiñ kiñeke nengümad re mapudungu mew, fey tati, fey peñi, feypiley ñi rakiduam. Feley. Fey ti püle kay, fey ti che küpa kimi mapudungun, kam müley mapuche küpa kimlu, kam wingka doy küpa kimi mapuche dungun Furilofche püle? Epuñ püle llemay, peñi, epuñ püle llemay, fey ta petu müley ta che, fey ta küpa ñi wülkey ñi kimün, ka müley che küpa ñi kimay ñi mapudungun, fey ta mapuche ka, fey ta lifche ka kom ta küpa kim mapudungun. Epuñ püle llemay, müley ñi newelmayafiel taiñ mapudungun. Welu fey ta tüfa mu ta Fariloche waria ta müley che ta küpa kim mapudunguay tati, peñi. Fey mu ta fey wingka, fey tati mapuche, fey konalu ta kimeltun mew ñi kimal mapudungun. Feley, feley may peñi, chaltu may. Peñi Sergio, fey eymi feypipimi nga, che konkülen fey ti Mapudunguletuaiñ, kimeltukelu mapudungun, fey ti pu kimeltukelu, fey müley kakewme che peno, fey kimel, fey kiñe nentulu kake carrera, femngechilepelay tamün pu kimeltuchefe peno, tamün trokiñ mew. Femngechiley tati, peñi, fey kakewmechi che reke müley, fey kiñeke kake carrera ta niey, kake kimeltun ta inaniefuy, welu fanten mew ta pepi kimeltulu, fey kimeltukey mapuche dungun. Feymew müley kiñeke curso fanten mew amulniefilu iñchiñ, fey online mu amulelu, fey mekey kiñeke che. Welu müley pu domo, pu peñi, pu lamngen mekelu feychi dungu mew. Fey alün che müley dewma, kimeltuchefengetulu, fey mu ta kom kelluniey tañi wenuntunietuael mapuche dungun. Ñochikechi femngechi amuley, welu ka femngechi kimleche, fey ayüwkey ta taiñ kimelfengen mew ta iñchiñ. Fey kimle che, adümle kiñe dungun, ñochikechi kimürpuki, feymew ta ayüwnakerkey ka ta iñchiñ taiñ piwke, peñi. Feley, feley, peñi, eymün ka kimeltukefimün feyti pu profesionales ka pe, ¿no? Nentukeymün feyti wingkadungun pingey capacitaciones, fey pu kimeltuchefe kimeltukelu kake asignatura, küpa kimlu ta mapudungun, kam kimeltukelu ta mapudungun, fey ka kimeltukefimün kam femkelaymün? May, kiñeke mu femngechi amuley dungu, capacitación reke pipeymi, fey kiñeke mu trürümuwkeiñ ta INDH mu, kake dungu mew ka trürümuwkeiñ kake institución mew, fey taiñ kimeltulelafiel ñi pu che, küdawpelu feychi dungu mew. INDH mu, fey kimeltukefiyiñ mapuche dungun, fey engün kam nentulu ñi duam, fey mülepalu kam iñchiñ mapuche mapu mew, feymew ta kimaiñ mapudungun pilefuiñ, pieiñ mu, feymew ta nentukünuiñ feychi curso. Fey amuley epu tripantu dewma, fanten mew kay kom mülerpulu tüfachi kutran, fey amuwelay, welu pewmangen ka tripantu, fey mületupe tüfachi kimeltun. Fey ka mafkentu inkachekey INDHC, y feychi INDHC, iñche wünelechi rupa, kiñe rupa, fey kimeltufiñ ta lamngen Alina iñchiw, ka lamngen Laura, lamngen Laura ka lamngen Alina iñchiñ, fey trür kimeltukefiyiñ ta pu INDHC. Fey ka, kamel ka kimeltufiñ, fey lamngen Laura iñchiw. Y femngechi amuley, ka mülefuy kake capacitación, fey welu iñche tañi nentufiel no tati, welu kakelu kompañ, pu kimeltuchefe ka femngechi amuley kiñeke capacitación. Mapudunguletuaiñ mu konkülelu. Feley, feley. Fey ka pichi kimfun feyti dungu, tüfa mew mülepakey fillke che tañi mangel, fey ka ramtukefiñ feyti dungu, fey tunten mapuche konkey tamün kimeltuwün, doy küpa kimlu ta müley mapuche kam wingka küpa kimi mapudungun? Ka chem pilefuy mapuche feyti rakiduam ñi kimeltungeal ta mapudungun ka? May. Fey nganfillche konkey, ya konkey wingkache, konkey ta pu mapuche, welu kiñeke mu trürkelay ñi chem duam ta niey tañi konal, ya. Wingka may ta mapuchengen mu konan pikelay, mapuchengen mu müley tañi kimal pikelay ta pu wingka, welu wingka may doy küme inarumefilu dungu, falintuniefilu ta tüfachi mapuche dungun, feymew mülepalu am mapuche ñi mapu mew, fey mu ka kimkantuan pikey pu ka tripache konkelu, fey tati kimeltun mapuche dungun mu iñchiñ taiñ nentuniefiel. Ka fey ta pu mapuche ka konkelu, kiñeke mu wiñokintutun mew fey konkey, müley tañi nietual mapuche dungun pikey che, kiñeke iñche ta allküken mapuche dungun, welu küme dungukelan, küme rulpakelan, fey mu ta ka konan pikey che. Mülen mu curso, fey konkey engün, feychi rakiduam mew ta pu mapuche. Kiñeke iñche mapuchengen, welu chem rume kimlan, feymew ta ka konan pikey engün ka. Y femngechi kakerumey duam che chumngechi, chem mu kam tañi konal, welu fey ta inaniele mapuche dungun, feyke ta fali. Mapuche mapu mu ta felele che, müley mapuche dungual. Mapuche dungun kam nüwkülelu tüfachi mapu mew, fey mülele che faw, mülepale che, chem ngele rume, fey müley mapuche dungual pikeiñ. Feymew kimeltuchekeiñ, fey tüfa mapuchengele kimeltuafiyiñ, welu mapuchengenole, fey kimeltulayafiyiñ, pi rume layaiñ, fey müley kom ñentu taiñ kimeltual, feymew küme kimeluwal, fey kan antü taiñ nietual kom iñchiñ taiñ mapuche dungun kisu taiñ mapu mew. Wallmapu ta mülepaiñ pipey tati lamngen, feymew Wallmapu kisu niey tañi dungun, wingka may wichu niey dungun, welu mapuche ka niey taiñ dungun. Iñchiñ may fentrentu dewma pünonagümpaetew ta pu wingka, feymu fanten mew fentekünuaiñ pikeiñ, feymew ta newentumeketuiñ kisu taiñ dungu mew, kisu taiñ rakiduam mew, welu kom feychi dungu ñi küme reküluwal müley taiñ nieal taiñ mapuche dungun pikeiñ. Feymew ta kümey ka, chem ngele rume ñi chengen mew, fey welu konle tañi mapuche dungual, feyke ta faliw, peñi. Feymew ta kakerumechi che konkey mapuche dungual. Ka fanten mew tañi mapudungun, allwe newe kümelelay, fey ta dullikantuchelayaiñ ta ka. Küme mülele alün che mapudungunele femafuiñ ka, welu fanten mew newe felelay tañi mapudungun. May. Welu petu mülekay pu, petu mülekay fütakeche küme allkütuñmanieal ñi dungun, chumngechi ñi wepümngeken dungu, tayi ta feypipey lamngen, mülekefuy ta koyawtun, mülekefuy ta wewpitun, fanten mew ta kimngewelay reke, welu iñchiñ mu müley taiñ mületual kom feychi dungu pu, ñamnoal, tuntepunchi fütakeche taiñ felekerkefel dungu, fey fanten mew ta ñamfule, fey ka kutrankawafuiñ taiñ mapuchengen mew ta iñchiñ, peñi. Feymew, feychi dungu, kom müley taiñ wepümnietuael ta iñchiñ, reküluwael mapuche dungun mu. Feyke ta fali, wingka ta kimuñmalaiñ mu taiñ dungu, welu iñchiñ newentumeketuaiñ müten. Feychi dungu mew müley küme reküluwal fütakeche müleyelu, küme kimal mapuche dungun, kiñeke mu pekankechi dungukeiñ, welulkawmekeiñ taiñ dungual, welu ¿chumngeafuy? Kom kimün niekelaiñ, feymew ta amuley taiñ kimürpuael tati peñi. Welu küme amuleliyiñ küme rakiduam mew, kiñe küme lif piwke mew, fey küme amuleaiñ tati peñi. Feley, peñi, feley, mañum, mañum, peñi. Lamngen Ana, nien kiñe ramtun. Fey fanten mew tripay feyti mülealu feyti we constitución, fey pu diputado fewla mekey ñi feyti feypial, kisu engün ñi feypial müleal feyti escaño reservado pingey ta wingka dungun mew. Fey, chem pilefuy eymi tami rakiduam, müley pu mapuche konal feyti nieal feyti escaño reservado, kam müley tañi reküluwael feyti pu partido político mew. ¿Chem pilefuy tami rakiduam feyti dungu mew, lamngen? Kuyfi dew ta weychakeiñ, lamngen, femngechi may kisu amuaiñ, kisu yeaiñ taiñ dungun, kisu nentuaiñ taiñ tüfachi weñangkün dungu mu ta yelu ta pu wingka pileiñ, kuyfi dew ta feypiawiyiñ, cha kuyfi we üllcha domongefulu ta iñche, feymu ta feypilen: "Amuaiñ ta pu mapuche, elmeaiñ ta iñchiñ taiñ dungu, iñchiñ ta ingkayaiñ taiñ dungu, ingkayaiñ kom taiñ pu nütram", pileiñ ta, feymu ta tripayay ta tüfey, kuyfi dew ta weychan mu kafey müleaiñ pikefuiñ ta tüfachi rupalu ta mülelu ta kiñe ta tüfa tachi dictadura pilu ta iñchiñ, feymu kafey ta trawüluwiyiñ, kom ta pu mapuche trawüiñ, femngechi nentuiñ kiñe fütra trawün, tripafuy kiñe müten, kiñe trokiñ femngechi mapuche, kiñe trawün nentufuy, después kafey eluwiyiñ ta kewayal kafey iñchiñ, kafey notu, kafey kewakeiñ ta pu mapuchengen ta iñchiñ, feymu ta ka pu troy, ka pu organización ka femngechi tripay, femngechi ka kom trawütuiñ ta tüfachi epe dew tripalelu ta tüfachi 80 tripantu pialu, año 1980 pi ta pu wingka, no, fines 80, femngechi kintutuaiñ, nentutuaiñ ta mülefuy ta epu ley ta tüfa mu, mülewelayay mapuche pingefuiñ ta feychi tiempo, lamngen. Kiñe ta pu ley pingelu 2568, 2750 pingefulu, feymu ta ka trawütuaiñ ta pu mapuche pituiñ, feymu ta mületuy ta tüfachi ley ta 19253 pingelu may, femngechi may nielaiñ ta mapuche ingkamealu ayew ta tüfeychi congreso chew müley fewla ta tüfeychi ruka mu, femngechi ka mülelay ta, nielaiñ ta tüfachi poder ejecutivo pingelu ta chew müley ta chew wünenkülelu, iñche ta presidente pilelu, feymu nielaiñ kafey ta che ingkayalu, feymu feypiyiñ: "Amuaiñ ta iñchiñ pu mapuchengen, iñchiñ ta ingkameaiñ taiñ nütram", piyiñ feychi tripantu püle, cha kuyfi dew, epe 30 tripantu, feymu ta petu rakiduamkülen: "Amuaiñ", pileiñ. Pero amulayaiñ ta tüfachi pu partido político, partido político opoley ta iñchiñ ñi lof mu, femngechi may illkutuniewiyiñ ta iñchiñ, üdeniewiyiñ ta iñchiñ pu mapuchengen, porque kiñe partido feypi kiñe dungu, tachi ka partido feypi ka dungu, entonces femngechi re mapuche, kisu mapuche amuaiñ pilefuiñ, ka taiñ pu ka pu lamngen ta pu aymara, norte pu lamngen ayew pikun mapu püle, ka taiñ pu lamngen willi mapu püle küpayalu engün kom, 10 ta trokiñ mapu mülelu, trokiñ mapu müley pingeiñ ta 10 pueblo pi ta pu wingka, femngechi may kewalefuiñ ta tüfachi escaño reservado, pero escaño ta tüfeychi amual kom taiñ pu lamngen. Kisu dullingealu engün taiñ pu lof, dullialu tañi pu che feypilefuiñ, pero ta tüfachi pu wingka na llükaley engün, chumngechi akuay ta tüfachi pu terrorista faw, iñchiñ chumngechi eluafiyiñ ta tüfa dungu piley engün petu, fewla fey mu kutrintupen ta tüfachi pañillwe kafey, feymu ta ka semana ka nütramkayaiñ piley kisu engün, femngechi may kuyfi dew nütramkayafulu ta tüfachi pu wingka, pero chew llükaniengeiñ ta iñchiñ, feymu ta petu femngechi may amuleay dungu, amuleay dungu, amuleay piley, petu tripalay ta tüfachi dungu, femngechi may llükalayaiñ, lamngen, kiñeke lamngen amulayaiñ pi engün, kafey ta femngechi iñchiñ chem piay ta allkütuafiyiñ, pinole amual pilayay engün, pero si ta pu mapuche papilu, pa amualu, amuay müten engün, lamngen, chumngechi llükaleaiñ iñchiñ ta kisu, si kisu taiñ rüpü mu, tachi pu wingka ñi rüpü mu no, tachi pu partido político ka rüpü ta niey, ka rakiduam ta niey engün, iñchiñ ka rüpü nieiñ, ka rakiduam kafey nieiñ, femngechi may kisu amuaiñ, pilefuiñ, lamngen, amuaiñ. Chemu llükaleaiñ, lamngen, y ka chumngechi esperaleaiñ ta tüfachi pu wingka, akuay ta abril, chumül müleay tachi elección, o 11 konle antü piniengey ta abril küyen mu, petu nielayaiñ ta iney amual ta tüfeychi escaño mu. Así que femngechi may kalli dulliay tañi pu che, chi pu pa dullilu, y chi pa dullinolu chumal kafey, feypiafiyiñ, amuaymün eymün, pa amunole amulayay, pu ta kom ka rakiduam nieiñ ta, kom mapuche nieiñ, pero ka rakiduam nieiñ ta kafey, pu lamngen. Müley ta nag mapu, müley ta wenteche mapu, müley ta pewen mapu püle, ka müley ta lafken mapu püle, kom kiñeke nielaiñ kiñe müten rakiduam, pu lamngen, kalekay taiñ rakiduam, kalekay taiñ dungu, kalekay kafey tañi pu chemngechi weñangkün, femngechi may, pero taiñ pu lamngen feypile: "Amuaiñ, amuaiñ." Iñche feypilen: "Amuaiñ, amuay ta domo", ka feypileiñ. Variedad de género pituy ta pu wingka fewla, chumngechi künuaiñ wentru domo pi ta pu mapu mu, mapuche, kuyfi taiñ füchakeche feypikefuy. mülele kiñe wentru, müley ta kiñe domo. Mülele ta kiñe domo, müley ta kiñe wentru. Mülele kiñe weche wentru, müley kiñe üllcha domo. Mülele kiñe pichi domo, müley kiñe pichi wentru, pikefuy taiñ füchake che kuyfi. Fewla dew mülewetulay kafey ta tüfeychi kimün, fewla illkutunieweiñ wentru, domo. Iñchiñ ta domo kidu amuaiñ, pileiñ kiñeke, pikey kiñeke, y wentru iñche no, porque iñche ta wentru ta mandayan ta tüfachi domo, chumngechi kisu amuay ta kitu ta chi pu domo, ta chi pu malen, femngechi iñchiñ mandakeiñ, pi ta pu wentru fewla. Femngechi lukatuwmekeiñ ta iñchiñ, illkutunieweiñ ta iñchiñ, meketuiñ ta kewan iñchiñ mu, no, ta kümelay femngechi, lamngen, así que feymu ta amuaiñ, pileiñ. Femngechi may ta tripayalu ta chi pu chem, chemngechi mapudungun mu feypiaiñ ta chi pu candidato y ta chi pu candidata, femngechi may miyawaiñ fey püle, kelluawlayiñ taiñ pu lamngen, o kam iñchiñ feypiaiñ, kellungeaiñ piaiñ, porque iñche kafey feypiniengen, amuaymi eymi, piniengen, wüle mülealu kiñe trawün Wawpüle, mülekey trawün dew. Iñche tañi trokiñ, Admapu pingey tañi trokiñ, chew trawükeiñ. Amuaymi eymi, piniengen, pero petu antümekeiñ taiñ pu lamngen, taiñ pu lof, wüle mülealu kiñe trawün Wawpüle, feymu ta chem pingeay, amuay ta tüfachi domo kam amulayay, pingen ta iñche duamtuniengetun fewla, ella yewen niey, porque iñche dunguawlun iñche mu, y ka dunguawlin ta pu mapuchengen mu, pu lamngen, así que femngechi amuaiñ müten, llükalayaiñ, lamngen, porque chumngechi allew ta chi pu wingka, amuliyiñ, küme newentuleliyiñ, küme rakiduamküleliyiñ, amuliyiñ ta nor dungu mu, amuliyiñ ta kimün dungu yeliyiñ, amuliyiñ ta newen dungu yeliyiñ, amuiñ ta kim che amuleliyiñ, chumngechi kanayaiñmu ta pu wingka, femngechi longkotukulayaiñ kisu engün ñi nütram, pu lamngen, fey. Feley, feley, küme ngülam, küme rakiduam niekeymi, lamngen. Pewmangele kom femngechi rakiduamleiñ, kümeafuy ka. Müley taiñ yamuwal kom iñchiñ, wentru, domo, kom trür taiñ amuleam, fey ta kümeafuy ka. Ka müley kiñeke chalin, kiñeke ramtun peno, welu chalin doy mülepelay, fey ta ka pichi adkintuafiñ chem pilen ta pu che adkintupalu, allkütulepalu tati. Calle 18 de septiembre pilerkey ta tañi üy chi. Mari mari kom pu che, kom pu lamngen, iñche ta ayüwkülen tati ngütram mew, pi. Ay, küme dungu, ayümaeli. Robinson Carrasco pi, ¿iney am ta chimpirutulelu wentru? Jaja, mari mari ta coleguita, pi. Marinao, lemoria, tami wenüyekechi peñi. Chaltu, memoria, peñi Robinson. Dale. Amira del ta coleguita. Amira de la Mapu Kirchal, piley. Mari mari, pu lamngen, pi. Mari mari, lamngen Amira. Jorge Andrés, pi. Mari mari kom pu che, mari mari kom pu mangel, ramtukafe ka. Feley. Feley. Andrea Pichilefi, chali piafimi. Tami chillkatufe kuf, kimelfe Pablo, pi. Ah, feley. Mari mari, lamngen, cha lamngen tati. Puelche tati. Luf puelche, fey ta domo. Pablo Lincura, lemoria, peñi Marinao, pi. Chaltu, peñi. May may, pu lamngen, pi tañi lamngen Janet Ángela. Kiu mari mari, pu lamngen, pi Claudia Nahuelcheo Saint Germain, pi. Küme newen kom pu che, amulepe taiñ rakiduam, amulepe taiñ kimün, piley. Feley. Dagoberto Prado Huaiquil feypi, mari mari pu peñi, mari mari papay Ana Llao. Kuyfi mew ti papay Ana Llao miyawpafuy tañi mapu, Collipulli pikun püle. 1990 tripantu mew reke, fey iñche kimpafiñ pu mapuche ñi weychan kake mapu mülepulu ti. Chaltu lamngen. Dagoberto. Dagoberto Huaiquil. May, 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 kiñe mapul. Luz, María Luz pi, afkilpe ta mapudungun, pu lamngen pi. Feley pu, feymu ta nentupey tüfachi ngütram mapudungun mew. Sergio Kuriwentru piley. Mari mari lamngen Ana ka pu peñi, rume kümey tamün ngütram, kom müley taiñ witrampuramnieael taiñ mapudungun, afnoael taiñ kimün pi. Mari mari lamngen Sergio. Mari mari peñi. Chaltu, chaltu. Oscar Castro, mari mari kom pu che pi ta ka. Mari mari. Feley, feley, femechi chalipay pu cherke chi. Tüfa küpaleychi küyen mew müleay kiñe dungu pi pu científico, pu wingka tati, fey müleay feyti lan antü, feyti eclipse, fey eymi tami mapu püle ta doy pengepelayay ta peñi Sergio, fey chem pilefuy pu mapuche, fey püle pu wingka rume ayüwküley, fey tüfa ta kawiñ pilepelay, fey welu pu mapuche mülelu feyti eymi tami mapu püle chem pilefuy tüfachi küpalechi dungu mew? Fewla ta kimniefiyiñ mülelu feytichi ciencia, kuyfi wüne we kimngekelay ta chem antü ñi müleael feyti lan antü ka. Fey llemay peñi, fey küpaley, püllelepay pingi, feychi lan antü pi ta mapuche, feymu kiñeke mu ramtukefiñ fütakeche, ka fey kuyfi mu ka rupakefuy feychi dungu, feypikey fütakeche, welu mülen mu feychi dungu, fey llükan dungu pi ta che, fey ramtufiñ tañi pu palu küpayalu feychi dungu, fey wingka may ta ayüwkülekey, trawüalu engün, chingkoalu engün tañi adkintuael, feypipeymi, feymew ta feychi dungu ta feypikey tañi pu palu, welu tüfa ta llükan dungu, fey müley taiñ adkintunoael ta feychi dungu, fey taiñ mülekayal müten ruka mew, fey ka müten pu, welu ka fey femngechi kimelchekey Wenu Chaw Wenu Ñuke, amulniekey tañi dungu, kimeltucheael ta che ñi küpayal wesake dungu. Chem dungu chi küpayay, kimngelay, welu kümeke dungu küpanoalu, feychi dungu ta kimeltuchekey Wenu Chaw Wenu Ñuke pipen, feymew ta llükafali tati, welu iñchiñ taiñ mapuchengen mew, fey mülelu kay ngütram, mülelu kay ngülam, fey kimtukuniyiñ tati. Müley taiñ pepikawal müten, müley taiñ kuñiwtuleael, welu küpalelu am wesake dungu pewfaluwi. Kamel ka mülefuy feychi lan antü, y ka femngechi mülerpuy wesake dungu. Feymew ta femngechiley dungu ka faw chew tañi mülen, tañi kompañ ñi kuku yem ka niefuy femngechi ngütram, kuyfi rupay feychi dungu, feypikefuy feyti kushe püllü, feymu ta chem, dumiñrumetuy antü pi. Feymu kom llükaleiñ pi, fey konpaiñ ruka mew müten, fey chem rume kintufemfiyiñ taiñ küdeael, taiñ pelotuael, feymew ta taiñ dumiñkülenoael pingün. Feymew ta femi feychi papay, kuyfi rupay feychi dungu, feymu kom llükalefuiñ, ka fey wüla wesake dungu rupay, ngüñün mülefuy, entrikefuy kulliñ, y femngechi felerkefuy dungu kuyfi mew iñche tañi kimpael tati peñi. Welu kümeke dungu küpanoalu, müley taiñ pepikawal müten, kuñiwtuleael ka taiñ feyentunieael iñchiñ müten taiñ mapuchengen mew. Nieiñ chumngechi taiñ ngillawal, kutrankawmekelu kay taiñ elkeetew mongen, feymew ta pichiken müley wiñokintutuael, taiñ wiñorakiduamtuael taiñ dungu mew, Y rakiduamfali tati peñi, welu kümey mi ramtufiel feychi dungu mew, sin tañi inarumenefiel ta dungu. Feley, mañum, mañum, peñi. Peñi Pablo, fey, feley, peñi. Peñi, niefun ka kiñeke rakiduam, fey chumlefuy ta pu mapuche, yamngey feyti püle, kam chem pikey pu wingka, eymün tamün mapuchengen mew illamtukefi ta pu che, chumlefuy ta feyti dungu fey püle tami tuwün püle, peñi? Feley peñi, fey ta allkütufiñ tati peñi Marinao ñi dungun, rüf dungu ñi pipingen, feypikey ta fütakeche kañpüle, faw püle ta kafey, welu kañpüle müley ta kimün, fey tati pu mapuche kuyfi feypikefuy, ta iñche ta allkütun, fey müley taiñ trawal, müley taiñ ngütramkawal, chumngechi am ta nentual ta ngillipun, fey taiñ newenmayafiel ta antü, fey tati chem küpal, chemchi dungu ta küpalki ta lan antü piki ta che faw püle. Fey ta rupalu ta lan antü müley taiñ ngüneduamafiel, fey chumngechileay ta antü, chumngechileay ta küyen, feypikey ta che faw püle. Welu fey kiñeke lof mew niey tañi kimün, kiñeke waw mew niey tañi dungun, ñi chumngechi ta kimnieken tüfachi dungun, tüfachi fütra dungu tati. Welu fey tati müley taiñ feyentun, müley taiñ dungun iñchiñ ta pu mapuche, fey ta feyentuafiyiñ tati, inayafiyiñ ta dungun taiñ fütakeche ñi elerpaetew, feymu ta küme amuley ta dungu tati. Welu fey kañpüle iñche ta allkütupen, fey ta trawalu ta che ñi ngillipuael, ñi entuael ta dungun, femngechi tati peñi. Fey allkütun iñche ta dungu, peñi. Feley. Feley, mañum, mañum. Dew epe wechupuli taiñ ngütram tati, fey 1 hora müten ta alüñmakey taiñ ngütram, fey ka mülelu ta duam tati, ka kiñeke che adkintupalu tati, fey ka niey duam, fey yochipelay taiñ ngütram tati. Müley dungu tati, mülefuy alün dungu taiñ ngütramkayafiel, welu ka müley duam tati, fey yochiyay taiñ ngütram. Fey welu petu ñi wechulpunon, fey ta lamngen Ana, fey küpa feypilmi kiñe dungu, feypikünoafuymi, küpa ngülamtulmi ka femafuymi, fey eymi tami chem piael müten ta fewla ta petu ñi wechulpunon taiñ ngütram tati, lamngen. Feley may lamngen, na küme trawün nieymün eymün ta tüfa, allkütun nieymün, allkütuley ka ta pu che, femngechi ta rakiduam, mapuche rakiduam, mapuche kimün ta kafey, femngechi chumngechi ta newentutuaiñ, chumngechi ta kintutuaiñ taiñ kimün, taiñ newen femngechi müleael. Eymün wechekeche, fentren newen petu nieymün, femngechi ta doy amulelu ta tripan antü, femngechi may doy chakechelu ta iñchiñ, kelluael ta wechekeche müley, illchake domo kafey, femngechi may wenuntutuael ta iñchiñ taiñ kimün, wenuntutuael ta mapuche dungu, re mapu mo kafey müten kewatuawlayaiñ, lamngen, mülenole ta mapu, mülelayay ta mapuche, mülenole ta mapudungun, mülelayay ta mapuche, afle ta kimün, mülewelay ta mapuche kafey pingetuaiñ, lamngen, femngechi may eymün ta newentuleaymün, kom newentuleaiñ, doy wecheke che konay ta tüfachi kimün mu, eymün tamün trawün mu, ka femngechi may kiñe chem mañum pikünuan, chaltu may, faw püle küpayaymi pingen, femngechi may adümtunietuiñ ta mapudunguntuael ta kafey, pu lamngen. Y ka ta wingka mu kafey ta amulnieaiñ ta dungu, wingkadungu mu kafey, porque epu kimün ta nientutuaiñ, pues, ta iñchiñ taiñ kimün, falintutuaiñ taiñ kimün, y ka ta pu wingka kimün kafey ta konaiñ, femngechi may kewaleaiñ dungu mu, re nütram mu, porque kafey ta kisu engün llükakey ta tüfa, cuando nütramkakeiñ ta iñchiñ, fewla fachantü re mapudungun mu, cuando nütramkakeiñ re mapudungun mu, na llükakey y ka illkukey engün. Así que femngechi may, chem pian lamngen, newentuletuaymün ta kom eymün, chaltu may, amuleaiñ taiñ weychan, femngechi may nütramkaleaiñ. Fey kiñe ta mañum, kiñe ta mafül, chaltu may, kiñe ta pangko pi ta faw püle, iñchiñ mafül pikeiñ ta llew püle, taiñ nagche püle ta fey. Fey pian lamngen, y chaltu lamngen Víctor, que faw püle küpayaymi pien faw ta fachantü, küme tripay ta nütram parece, fey. Chongüy ahí tami micrófono, Víctor. Chongküley tami micrófono, peñi Víctor. Sí, ngoymatuken. May, fey ta doy küme allkütungen, fey ta femken tati. Peñi Pablo, fey eymi ka niepelaymi kiñe dungu tati, ta kiñe rakiduam, kiñe ngülam, fey ka pichi feypikünuafuymi tati tami pu che allkütulelu ka tami pu che mülelu, fey tami lof püle ka feyti pu che mülelu waydüf mapu püle tati, peñi. Feley peñi, feley ka chem piafun iñche, fey ta pu lamngen engün, peñi engün, papay engün, chachay engün, kom ta allkütulelu tüfachi nütramkawün mu. Pewmange llemay küme feleymün eymün tamün lof mew, tami ruka mew, küme dungu ta mülepeetew tamün mülemün, fey pewmange llemay ta amulepe tüfachi nütramkawün mu, peñi, fey ta kom püle llemay müley taiñ nentuael ta tüfachi dungu ñi ñamnoael, fey ñi chongnagnoael ta kimün, ñi chongnagnoael ta rakiduam, ñi chongnagnoael ta dungun, kom wall mapu tati üype tati kimün, üype tati ta rakiduam, femngechi nga ta ñamlayay taiñ kimün. Kom püle llemay müley taiñ kelluwael, taiñ witrampüramtuael ta dungun, fey Puel Mapu, Ngulu Mapu, kom püle ta müley taiñ chillkatuael taiñ dungu mew peñi. Fey ta iñche rume ayüwkülen, rume mañumuwiyiñ tamün mangelmufiel, fey ta pewmangen ka antü llemay ta amulepe ta dungun, amulepe ta ngütram, mari mari, fey ta chaltumay piyawiyiñ ta kom ta che adkintupalu, fey ka chem piafun, ayüwkülen müten, fey pewmange llemay newentuleaiñ kom iñchiñ, yafüluwküleiñ taiñ ta iñchiñ, fey ta newentungepe taiñ piwke, newentungepe taiñ püllü, taiñ kalül kom llemay, küme amulepe tüfachi dungu peñi. Mañumuwiyiñ tati. Feley, mañumuwiyu ka peñi Pablo, fey eymi müleymi tati peñi Sergio, fey ka kümeafuy nielmi kiñe rakiduam, kiñe ngülamchi, fey ka feypikünuafuymi tati peñi. Chaltu peñi, mañuman ta Kimeltuwe, yenpüramniefilu tüfachi dungu, tüfachi ngütram, tripalu fachi konün antü mew, fey mañuman peñi Víctor, yenielu tüfachi ngütram, mañuman ti mülen mu tüfachi lamngen Ana Llao, mülen ngütram mu, fey mañumfali taiñ amulen mu tüfachi dungu, mapuche dungun mew, fütra wenüy ka müley Pablo, fey kiñeke tripantu dewma amuley tayu kimuwün, feymew ta rume ayüwkülen amulen mu tüfachi ngütram, peñi Pablo iñchiñ, fey ka mañuman tañi peñi Aldo, fey tañi mangeletew tüfachi dungu mew, ka fey kiñe fütra wenüy, lamngen Alina, kom konkülelu tüfachi Kimeltuwe mu, fey küme rekülüwaymün, küme yenieaymün tamün dungu, weychañpenieael taiñ mapuche dungun, weychañpenieael taiñ kimün, kom pengelngeael kom tüfachi küdaw. Fey ka müten pian, fey kafey amulepe taiñ mapuche dungun iñchiñ, müley taiñ ingkañpenieal taiñ dungun, afnoael kom küpaleyelu pichikeche, weke choyün müley, pu yall, pu püñeñ müley, kimpe engün mapu dungun, pipingen tati, feymew ta femngechi amuley taiñ rakiduam, ka fey Wenu Chaw Wenu Ñuke ta pile, fey ka femngechi küme feleñmuafuiñ taiñ mapuchengen mew, nieaiñ taiñ adkintunieetew chumngechi taiñ felen tüfachi nag mapu, feymew ta kom feypian ta pu mapuche allkütulelu tüfachi dungu, kom püle küme amulepe kiñeke kümeke dungu, kiñe küme poyen chalin amupüle kom püle Puel Mapu, Lafken Mapu, kom mapu amulepe, fey ka mongeleiñ tati taiñ mapuchengen mew, mongeleiñ taiñ kisu taiñ mapuche mapu mew, fey küme felen mutuafuiñ ta pu peñi pu lamngen. Fey ka müten pian, chaltumay peñi, kom pu peñi lamngen, feychi dungu mew feypian, chaltumay. Feley peñi, feley peñi lamngen, welu petu ñi tripanotuam, fey ta ka pichi lelikünuafiñ kiñeke chalin, fey lelingelay tañi chalin, piafuy ta fey ti pu che wirintupalu ta tüfa mew tati. Fey tañi peñi Ezequiel, mari mari pu che, fütra kuyfi pu chachay Víctor, Sergio ka Cañumil, ayüwün taiñ allkütun eymi, Llao papay, mapu dungun pepi doy witrapüramtungeleay tüfachi küpalechi ngütramkan, Convención Constituyente püle, fey witrapüramtungetual taiñ mapuche dungun ka, fey falintungetual, fey ti taiñ feypial, fey ti küpalechi we Constitución pi tañi peñi tati. Ka mülepalay ka Luz María Luz püle, weñangkey tañi piwke ngütramkamekelu eymün la antü ñi ngütram küpa ngüman, pero newentuleymün pu lamngen, llellipuaiñ, ngillatuaiñ, piaymün pu chillka, chaltu pi. Feypieñmay. Cristian Vargas Paillahueque, memoria pu wenüy pi. Memoria kafey peñi. Feley. Lorenita Bonita ürke, fey ta trawal ka ngelliputual müten che kuyfi. Rumelki tamün dungu, pu lamngen tamu we ngütramkawün, mañumuwiñ pi. Chaltumay lamngen. Camilo Delgado, rume ayüwkülen tañi piwke tamün ngütramkawün mew. Lemoria pu kimche pielke, kimchengetulkey. Chaltumay. Feley may, pu peñi lamngen, fey fente puay tañi ngütram tati. Mañumuiñ tamün mülepan tati, fey tañi lamngen Alina ka mülepatuy, fey chalientuay kom taiñ tüfachi ngütram, welu iñche ka mañumuiñ, fey peñi Sergio, peñi Pablo, ka lamngen Ana, fey tami may pien mew, fey tamün konpan tüfa mew, ka nentupal eymi tami dungu tati taiñ ngütram re mapudungu mew, fey ta müna küme dungu tati, fey mañumeyu tati, ka kom eymün peñi, mañumuiñ tamün ful konpan tüfachi ngütram mew tati. Fey tañi lamngen Alina, fey ka chalientupay ta tüfachi ngütram tati. Feley tati, peñi. Lamngen Alina, newe kümelay tañi internet, no, fey tripangetuy chi. Welu chumngeafuy. Feley po, fey fentepuay may ta tüfachi ngütram, pu peñi, pu lamngen, kom pu wenüy, eymün, ñaña, papay, adkintupalu, allkütupalu tüfachi ngütram, pewmangele, ka küpalechi viernes ka nieaiñ ta kiñe mangel, fey kom tüfachi ngütram tati nentukefiyiñ ta re mapudungun mew, fey müley taiñ pichiken allkütuael, tañi ngüneduamuael taiñ mapudungun tati. Mañumuiñ, peñi Sergio, peñi Pablo, ka tañi lamngen Ana tati. Fey ka chem piafun, pewkallan may, fey pewmangele, küme rulpaleaymün ta tüfachi pun mew, küme ürkütuaymün tati. Pewkallan may. Pewkayal, lamngen. Yo, yo, yo.